तीन भाई कोई पेली बार रेल में चढ़गा। अब रेल पेली बार देखी, मायने बड़िया, तीनों जणा बातां करे, मीटिंग करे। रेल निकली अजमेरूं, सांभर फुलेरो आयो। तीनों जणा बातां करे, काई करां? एक जणो कियो, कीं मत करो, रेल ने पिंचर कर दो। कियो रे खोड़ीला, लोड़ा रा टायर पिंचर वे काई? दूजोड़ो कियो, मने काई कियो जरे। दूजोड़ो बोलियो, स्टेपनी खोल दो। कियो, किती खोली? 346 टायर लागोड़ा। तीजोड़ो कियो, कीं मत करो, पिंचर मत करो, स्टेपनी मत खोलो। तो केवे, रेल में जंजीर वे, बा खांचन कूदजो। अब तीनां रे बड़को टेंशन। कियो, जंजीर कठे विया करे? तीनों जणा कियो, जंजीर देखी तो म्हे ही कोनी, हुणना में आवे, जंजीर सीट रे हेटे वे। सीट रे नीचे बाका फाड़िया। लुगायां बैठी, आप आप रा सूटकेस ले लिया खोळे में। कियो, है तो कोई जेबकतरा। थैला हगळा ही खोळे में ले लिया। सीट के नीचे बाका फाड़िया, पर जंजीर ही कोनी। दूजोड़ो बोलियो, सीट के नीचे जंजीर कोनी वे, जंजीर वे दीवार माथे। भीत माथे जंजीर वे डब्बा रे। जद जंजीर ही जठे कोई छोटो बैग लटकतो, बांने जंजीर दिखी कोनी। तीजोड़ो बोलियो, रे दीवार माथे कोनी वे, जंजीर वे छत माथे। ऊपरानी बाको फाड़ियो। ऊपर स्लीपर सीट, स्लीपर सीट में वे ताड़ियां। ताड़ियां में कोई पंजाब दिगला आंटी जी हूता, माथा मूं आ चोटी लटके ताड़ियां मूं नीचे। ई बावळा व्योड़ा फिरो, आ काई? आ जंजीर बजे। आंटी जी आ जागता की, है तो कोई जेबकतरा, मंगलसूत्र तोड़ी। आंटी जी ओ लांबो लिकतरो, ओ 13 नंबर, ऊंची एडियां, धकू बाटा कंपनी रो, ओ लुलियोड़ो यो ले लियो सैंडल हाथ में। तीनों जणा करी मीटिंग। कियो, जंजीर खांचणे कुण जाय? कियो, दो तो रहो गेट माथे, एक जणो जावो जंजीर खांचणे। उठो, जंजीर खांचता ही करजो यस ओके, ओके करता ही म्हे बारे कूद जावां। अब वो गियो सा जंजीर खांचणे। लुगायां माथा रे हाथ लगावण दे? मरिया मेड़ तो। वो जाय परो ज्यूं ही चोटी रे हाथ लगावण लागो अर का आंटी जी गालन एक सैंडल की कोर। क्या बोलियो बटीड़। करियो, ओ! बे दोनूं गेट माथे खड़ा जको, काई, जंजीर खांच ली? वो के, काई खांच ली, जंजीर में करंट आवे। करंट पर झनाटो बोलियो साहब, माथो करे बांदर गड्डी प्यों करे ज्यूं। दूजोड़ो कियो, आयोड़ा करंट हटाओ, म्हारे प्लास्टिक रा बूट पेरियोड़ा, मने जावण दे। वो दूजोड़ो गियो, जाय परो ज्यूं ही हाथ लगावण लागो अर क्या दे बटीड़। करियो, ओ! कियो कर, काई बात हुई, खांच ली? बोले, खांच ली कोनी, 11 हजार की लेन अड़ियोड़ी है। दियो ट्रिप म्हारे ऊपर। माथो भचीड़ भचीड़ करे। तीजोड़ो गियो साहब। अब बेटो कासिया डोडिया उगोड़ा। कियो, मने जावण दे, म्हारे परसादी बूट पेरियोड़ा। बो बावड़िया ताण परा जाय चोटी रे दिया दो तीन आंटा, दे भचीड़, अर आंटी जी ने गळी में। बोलियो धमीड़। करे, ओ! जंजीर खांच ली? कियो, म्हारे करंट आयो कोनी। बे दोनों जणा आर कियो, थारे केरो करंट आवे, ट्रांसफॉर्मर ही टेक दियो। पूरी डीपी धराई दी ऊपरूं नीचे। अब केरा करंट आवे? तो जिरे रामजी रे नाम रा ट्रांसफार्मर नीचा पड़ जावे, बीरे कदे काळ नेड़ो। इण वास्ते रामजी रे नाम रा ट्रांसफार्मर ने 24 घंटा कने राखणो। अब रात्रि 1:30 बजी है, भगवान रो ट्रांसफार्मर अपने बीच में है, जणो करंट लेने अपां बैठा। बाकी जागण में बेवणो बहुत ही, सबूं दोरो अठे है। तार से पता दे देवे, 3 दिन उगाई दा। ए लॉकडाउन में काई करियो? ठा ई नहीं पड़ी, 12 महीना लॉकडाउन कीकर गयो। कोई माशन कोई एंट्री है, कोई रख न कोई रखाव। अरे भगवान की माया, अठे बेवणो बहुत दोरो, ये कांटों की सेज है। अठे बैठा जकां रा नाम आज धरती माथे। हम आज अठे बैठा, जागण में बैठा जकां रा नाम धरती माथे अमर है। बाकी देख लो, सबका नाम हजारों भर्ती विया, बांरी कदी मूर्तियां लागी हुई तो। हर जगह काम कर्म करिया, बांरी चौराहे माथे काई लागे? काई लागे? कर्म करे जकां री लागे। बाकी तो मकड़ी रा जाळा लागे फोटो माथे। हम देख रहे कुण है बाबा हो, टंटे रोज गाय दौड़। इस वास्ते महात्मा लोगों ने कहा है, कर्म आदमी रा प्रधान व्या करे। भक्त वत्सल भगवान की, बोलो श्री बालाजी महाराज की। और कोई गौशाला में दान नहीं दियो तो आपने म्हारो निवेदन है, थोड़ो थोड़ो घणो ही वे, क्योंकि महात्मा लोगों ने कहा, देत को हरि देत, कहे सुदामा दास, अरे नहीं देत को क्या देत, तुम फेरा फिरो 50। देत को हरि देत, मार मार के हेला, अरे नहीं देत को क्या देत, फेरी देवो गेला। क्योंकि दिया जकां ने भगवान छप्पर फाड़ फाड़ दिया। 14 करोड़ की माया नरसी मेहता लुटाई और नानी बाई को मायरो कितो भरियो? किता करोड़? 56 करोड़। 14 करोड़ लुटाई, 56 करोड़ पाछो दियो। कुण दियो? सांवरो सेठ। सांवरो सेठ बणायो अर नगर अंजार में बाई नानी के मायरो भरायो। धना भगत जी बीज संतां ने दियो, संतां रा दियोड़ा तुम्बा खेत में बाया, एरे बाद तुम्बा मूं काई निकलिया? हीरा मोती निकलिया। बाया तुम्बा उगा मोती, बाही धना भगत री खेती। तुम्बा बाया अर मोती उगा। अने आपां करम फूटड़ा, मुंह छूटे कांई? वो भाई के मैं 50,000 छूटे। अकल कुण दीवी? क्यों थे, क्यों फुर्र। एड़ो कोई होशियार वकील मिले? जण महात्मा के, बोरा भला न काल में, पाल न सांधे, अर सगो भलो न रात दिन छाती। हगो गिनायत भी काम रो कोनी के उठ हुआं राम राम सा, दिन ऊगता ही राम राम सा। कांई जीमो सा? पोया जीमो। दूजे दिन पाछा आलू रा परांठा जीमो। 3 दिनां में ब्याण जी काया हुजिया। बे जी, है कोई आगला जलम रो कोई रागस है। आऊं जकी सब्जी में हीरो हीर पड़े, आज तो भिंडी फ्राई अच्छी नहीं है। यूं कर तमेड़ा में धोई कूजिया को। तो हगो गिनायत भी काम रो कोनी, रोजीना छाती रांधण ने उठ हुआर घरां आ जावे। जंवाई भलो ने कठे जूण को कायदो, अर बो पावणो भी काम रो कोनी के 15 दिन हारे में डेरो नेकर बैठ जावे। बो जंवाई कांई काम रो, कोनी काम रो है। आगे कोई पावणो रोजीना रोजीना हारे गयो परो सासू रे। एक दिन तो कौलो कौलो हलवो जिमायो, कोड करियो। सासू रे जंवाई कोड करे ना, क्योंकि पछे दही रे मईं ने सीको हासू चेपे। ओ, कनपड़ा खोल सीको। हाँ, लारे तो बदी गुद्दी छो फूटती। एक दिन तो कौलो कौलो हलवो, दूजे दिन पोया, तीसरे दिन परांठा, चौथे दिन और आइटम, पांचवें दिन और आइटम, इयां करता करता 15 दिनां में तो पूरी वेराइटी पूरी वेगी। इती वेराइटी रसोई में। पावणो पाछो आई गयो है, धोक देऊं। सासू कियो, अबे ईं रो पापो दूजी तरीको काटो। आज रांधो ईं रे थूली, थूली में घालो सोयाबीन को तेल। जिंदगी में पावणो हारा री स्पेलिंग नेड़ी नीं लावे। क्या खेजड़ले भाया रणसीगांव हंबाड़िया होते सीधो भाकर भाकर बांधड़गढ़ वेन जाणो चाईजे। अबे सासू रांधी बढ़िया थूली, थूली घाली थाली में, अर डोकरी के मांयला पाड़ो, तेल आली बरनी लाऊं ने। डोकरी के तेल की अर घी री बरनियां एक हरीकी। चश्मो डोकरी को कठे अलमारी में पड़ियो, दिख्यो कोनी, अर घी आली बरनी में हाथ पड़गो। लाई परी थूली रे माथे, लो गिटो, ओ 1 किलो घी रो लूंदो पड़गो। अर सासू कियो, अरे डाकी घी खायोड़ो काले पाछो आजी, धोक देऊं। ओ तो घी खायोड़ो काले पाछो आए, ईं रे तो गलती होगी, तेल री जगह घी आई गयो। पावणा रुको रुको, जीमो मती ना। जीमूं कोनी जण कांई करूं, बैन चराओ? नीं जीमूं जण कांई करूं? बा सासू के, म्हारा गांव को नियम है, हाऊ पावणा रे भेळी जीमिया करे। हाऊ कियो, आधो तो बंट कराओ। पावणो के, भले ही थारो गांव रो नेम है तो आज्यो, थाने तो एकली ने गिटण तो कोनी, आज्यो। अब अणने हाऊ, अणने पावणो, दोनों जीमणा हरू किया। बाजोटिया में ढाळ, थाळी वेगी डोडी, घी बेटो पिघलियो, थूली गरम, घी पिघलियो, अर बाजोटिया में ढाळ तो नाडो भरीजगो पावणा दिखे, हासू दिखे मगरो हूकोड़ो, अणने नाडो भरियो। हाऊ के, पावणा डबो डबो, थाने म्हारी सोगन, कवो मती लो ना, एक बात को न्याय करो। थे एकला ही एकला आओ, म्हारी छोरी समूड़ी ने लाओ ही कोनी थे। रोजीना एकला आओ, छोरी ने कद लाओ? वो के, हाल तो नरेगा में हफ्ता लावे जावे, देखो, 2-3 हफ्ता बाकी है। डोकरी के, कांई बाकी है, 6 साल विया म्हारी छोरी ने पीर का रूंख दिखाया ने। अब वो डोकरी ने तो घी दिखे, छोरी थोड़ी दिखे। डोकरी के, देखो पावणा, थे करो तो अन्याय हो। बोले, कांई करियो अन्याय? डोकरी आंगली ले परी अर बीं नाडा रे बईं नु धोरो खांच्यो, आप दिखे घी ने खांचे। म्हारी छोरी ने होली रा कोनी लाया, दियाली रा कोनी लाया, गोगा रा कोनी लाया, राखी रा कोनी लाया, ऊबछठ रा कोनी लाया, हील हातूं रा कोनी लाया, कानजी री आठूं रा कोनी लाया, गोगा रा कोनी लाया, अमावस का कोनी लाया, होली रा कोनी लाया, आखा तीज रा कोनी लाया, अर भाई दूज का कोनी लाया। 13-14 धोरा बणाया, डोकरी घी आप दिखे खांच ली। घी आयगो बेटो धोरे धोरे डोकरी कने। पावणो कियो, रे बेटी टंटेर होशियार। आ छोरी रो नाम लेन बेटी घी खांच लियो आप दिखे। पण मेरा नाम भी घमडा राम है। एकली तने कोनी गिटण दूं, मेरो नाम घमडियो है। हाँ, घणी तड़ियां तोड़ियोड़ो मैं। पावणो के, लो कांई, मम्मी जी थारी बेटी रो हबाव फोरो घणो। बोले, कांई करियो? करंट रा तार पकड़ लिया कांई? नहीं नहीं, तार कोनी पकड़ी, अबे पकड़ी। थारी बेटी हबाव री बहुत आगती है। डोकरी तो एक आंगली हूं घी खांच्यो, पावणो दो आंगलियां ने भेळी चेपी अर बेवटो हळ फेरियो। बेटो सीधी कल्टी टेकी ऊबे मगरां। लो कांई, थारी बेटी रो हबाव आगतो घणो। कांई करियो? अबे पावणो डबल धोरो बणायो। थारी बेटी म्हारा भाईसा ऊं लड़ी, म्हारी मां ऊं लड़ी, म्हारी बेन ऊं लड़ी, म्हारी भोजाई ऊं लड़ी, आड़ोसी ऊं लड़ी, पाड़ोसी ऊं लड़ी, गांव रा ऊं लड़ी, म्हारा घर को सत्यानाश कर दियो। बो घी हगलो ही थूली में ले ले, बोपड़ दोपेड़ो खाती जा। अतो हुशियार कोई पावणो वे, जण जागण जमे साहब, या कुण जमे? जंवाई भला ने कठे जूण का कायदा, अर केवे बेताल, सुण विक्रम, ए बातां में कोनी। एने कोई जाणे जको जाणे, हरेक थोड़ी जाणे, हरेक नहीं जाणे। समाज धर्म का दलाल बन गया। नहीं, गलत है। मैं तो बोलता हूँ गलत है। देवता किसी, भगवान थोड़ी केवे जाति, भगवान कोई जाति देखी? यदि भगवान जाति देखता तो शबरी भीलनी रे घरे बोर खाऊ ने जिंदगी में ही। यदि भगवान जाति देखता तो मीराबाई रे घरे रविदास जी ने गुरु बणाया, जका जूतियां बणावता। करया कि नी करया? राणो एड़ियो चोटी जोर लगा लियो, राणा विक्रम एड़ियो चोटी जोर लगा लियो, मीरा रविदास जी रो साथ छोड़ दे, जाति रा चमार है यार, मारो सिसोदिया कुल लज्जित वे। जणे वो मीरा ने मारने वास्ते काई भेज्यो? विष रो प्यालो भेज्यो, जाओ मीरा ने खतम कर दो। आ कुळ के दागो लगावे, चमारा ने गुरु करिया बैठी है। जणे विष भेज्यो, मीराबाई केयो, काई लाया? बोले, थाने ओ ससुरालूं सिणगार पेटी में आइटम आयो। और देखे तो गुटी भर ली। मीराबाई रो बाल ही बांको कोनी वियो, विष को काई बणगो? अमृत। जणे राणा विक्रम पूछ्यो कि काई बात है, मीरा है के? कोई हमचार करिया है काई? नाचे। राणा ने ठा पड़गी कि जहर डुप्लीकेट हो, जहर एक्सपायरी डेट निकल गई, जहर काम करियो कोनी। जणे राणो भेज्यो, जाओ मीरा ने कहिजो हार आयो चित्तौड़ूं। मीरा पकड़न काई बणगो? हार बणग्यो। राणो पाछो हमचार पूछ्या, मीरा है? जणे कियो, मीरा तो घुघरू छम छमाछम बाजे रे मेड़ता रा मिंदर में बाई मीरा। जे राणा ठा पड़गी, हाप रा दांत पाड़ियोड़ा, जहर री कोतली कटी बाहर काढ़ियोड़ी, डुप्लीकेट हो हाप, हाप ओरिजिनल कोनी हो। जण राणो खुद चित्तौड़ूं रवाना वे और मेड़ता मीरा ने मारने वास्ते आयो। सुतो राणो सुख भर नींद, सुतोड़ा राणा ने सपनो आयो। उठ्यो आलस मरोड़, परबाते जाणो मीरा रा देश में। आयो। मीरा रा मेल रे बीच में मीराबाई साधो री संगत में खड़ा खड़ा नाच रिया। अब साहब नाचती ने देखी जणे, अब कोई बेटो बाप ने देख मिराज खावे तो इन लाड करी। अब मीराबाई ने खुद नाचता राणा ने देख मीराबाई तो और भगवान का हरिगुण गा रिया। राणा ने आयो गुस्सो, ले तलवार, कोप करियो मीरा माथे। भगवान की रचना देखो आप, एक नी, दो नी, 100 नी, 50 नी, 500 नी, 250 नी, 800 नी, 900 नी, 1000 मीरा बणगी। मेड़ता रा मेल में खूणे खूणे, खंबे खंबे मीरा ही मीरा, जां देखो मीरा ही मीरा। अब राणा रो टेंशन बढ़गो, ओरिजिनल की है, फोटोकॉपी की है? इता मर्डर कोई हाथ वे। आपणा तो एक मीरा ने मारनी, आ तो मीरा ही मीरा खड़ी है। राणा रो दिमाग चकरीजगो, तड़ाच खार पड़्यो, पाणी रा छड़का दे भी ने छाती आती मसल बैठो करियो। मीराबाई कियो, काई बात है? राणो कियो, मैं मिनखा रे केणे केणे अटे तक कौल आई गयो, गलत काम करने वास्ते आई गयो, मिनख मारने वास्ते आई गयो। अबे संगत में कोई एकादी सीट बचोड़ी वे तो मने ही बिवाणो। जणे मीराबाई कह्यो, मोड़ो लखियो रे मूर्ख गिवार, पहली लखतो तो सरगा। मीरा बन री कोयली, राणा बन रा ऊंट। अरे तू समझावता नहीं समझियो, थने ले जाती बैकुंठ। थारा लखण कोनी बैकुंठ में जावे जेड़ा, बाकी मैं चाहती तो तने स्लीपर में बियाण भाई। अबे थारा लखण कोनी केबिन में बेवे जेड़ा। हाँ, आयो बोनेट माथे बेवू ने। राणा ने कियो मीराबाई। बोलो मीरा के श्याम की। जणे मीराबाई कहो, मने गुरु मिलगा रविदास। जणे एक रामदास जी महाराज संत हुआ खेड़ापा गांव में। संत रामदास जी महाराज मेघवाल जाति रा संत हा अर बहुत भगवान की भक्ति करी, एक भजन लिखियो, नीची जात चमार की गुरु करिया मीराबाई, राणो जी मांगियो परचो र गंगा आई कुंड के माई। गंगा कुंड में आ गई, मन चंगा तो कठौती में आ गई। देखो मन पवित्र होणो चाहिए। आज आपणो मन पवित्र है, जणे आपा रात री 2 बज्या भाई, आपणो मन पवित्र है, आपा कोई धाड़ियों थोड़ी बैठा, 500 500 भेरसा जय मगा लिया, नहीं थाने, आज तो मारी बात राखणी पड़ी, देख, सुबह देख ले, बात दी भले। सिर्फ इनका प्रेम, सेठ जी रो प्रेम, माता जी रो प्रेम और ई आंगणा रो प्रेम, ई बस्ती रो प्रेम हूं आपा रात री 2 बजा दी है। ये सिर्फ भगवान का प्रेम है, भगवान आपा ने देख रियो है, इंजेक्शन वो भर रियो है अपन में एनर्जी रा। माने लगभग 250 दिन होगा गावता, आ की एनर्जी है, भगवान की कृपा, गौ माता री कृपा। आप लोगां में कृपा होगी, 2 बजे तक आप बैठा, यहाँ बैठना बहुत दुर्लभ है, बहुत दोरो है। भाई, हाँ, दोरो है। कई जगह मिनख उठ उठ पी रहे, मिनख के थोड़ा हल्का हो नहीं, मिनख जावे नहीं कि अरे घरे काम है, अपन दे निकम्मा कोनी। हाँ, आगे कोई महाराज, आखा तीज को टेम हो, आखा तीज का टेम महाराज ले ली एक दिन में तीन चौरिया। खेजड़दा, रेणी गांव, खैर। हाँ, बड़ी ले लो, की बात। घरों गांव है। हाँ, सुख जी भेज्यो। महाराज ले ली चौरिया तीन। अबे महाराज विचार करियो, डीजे हूँ बराता हमें वैसे 2-2 3-3 घंटा लेट ही आवे, नाचता कूदता आवे, आणु पनार उणु पनार, नेड़ा नेड़ा गाँव। आखा तीज रा मजूरी मामलो। अबे महाराज रैणी गांव में चंवरी मांडी, जते खेजड़ले फोन गियो, "बाबूजी जल्दी करो, बारात आयगी।" अरे उनको हमारी फोन आयो, "बाबूजी जल्दी करो, बारात आयगी।" अबे महाराज रे रैणी गांव में उतावळ लागी, कर भी धूड़ा ने भेळो, बजरी हजरी करन, बाई ने पावणा ने ब्याण परान, स्वाहा। तीन फेरां में ब्याव, तीन फेरां में। क्यों वो फोन तो ढबे ही कोनी, पर उठाई उठाई के, हेलो आऊं, स्वाहा, हेलो आऊं, स्वाहा, हेलो आऊं। तीन फेरां में ब्याव कर दियो। महाराज कियो, जाऊं सा, मने खेजड़ले ब्याव कराणो और। महाराज रवाना विया, बूढ़ा माताजी बैठा, बोले, "महाराज, ही जाओ?" बोले, "खेजड़ले जाऊं, ब्याव लियोड़ो बठे।" तो ब्याव बठे, ओ गंगाजळ है कईं, ओ ब्याव कोनी कईं? बोले, "ओ तो वेगो पछे ब्याव।" अरे महाराज, इयां कीकर वेगो ब्याव? ब्याव में फेरा किता वे? महाराज कियो, सात। थे किता दिया? थे किता फेरा काढ़िया? महाराज के, तीन। तो डोकरी कियो, महाराज थाने शरम नी आवे? थोड़कणी लाज करता। चलो सात तो काढ़े टेम लागे, पांच। हाव तीन में पापो काट दियो। तीन रो कोई ब्याव वे कईं? पांच तो पूरा करता फेरा, थे तो तीन फेरा में पापो काट दियो। तीन फेरा रो कोई ब्याव वे कईं? महाराज के, माताजी, ए बाईजी ढबे जणे तो तीन में ढबसी, बाकी 33 में ही। एना तो एड्रेस दूजो आयोड़ो है। आदमी रो मन पवित्र वे जणे तो एक खड़के में हीरो मिल जाए, बाकी आखी रात में बगनो होयोड़ो ही फिरो भले। भाई साहब, आ कोई सेठजी कनो 1000 रिप्या उधारा ले लिया, सेठजी कनो 1000 रिप्या उधारा ले लिया। 12 महीना रो कोल, 12 महीना निकळगा। सेठजी के, पया कद देई? बोले, 3 तारीख ने। आई 3 तारीख, तो ही कोल निकळ गियो। सेठजी के, पया कद देई? बोले, बाबूजी, 11 तारीख ने। इयां करता करता 1.5 साल निकळगी। अब रोजीना सेठजी रो बीरे घरे मांगण जाणो आणो। हेमंत महाराज मिल गया, बोले, सेठां ही जाओ? थोड़ो हलो कमरा की। रात रा करे चाबियां हमारा खोलेला कोई ताळो कठे, भाई जी? करे रात रा चाबियां हमारा ही दियो, बताए घर बताओ। हेमंत महाराज कियो, सेठां ही जाओ? आ थाने 1.5 साल वियो फिरता ने। अरे वरु वही बाबूजी, मैं फलाणा कनूं 1000 रिप्या मांगूं, बो रिप्या देवे कोनी। महाराज बोल्या, सेठां, बी के भरोसे लिखतरा मती पाड़ो, बो तो मोटो खाऊकड़ो है। बो मोटो खाऊकड़ो, रिप्या कोनी देवे। अब सेठ जाय परान कियो, रे भाई पैसा दे दे। बोले, सेठां, 11 तारीख तो वेगी, 17 तारीख ने थारा पया, 17 ने थारा पया पक्का दे देऊं। 17 ही आयगी। सेठ वेगा गळा तांई, गळा तांई काया वेगा। कियो, रे भाई 17 तारीख आयगी, पया दे, पैसा दे। वो के, सेठां, 21 तारीख ने। सेठ कायो वेर कियो, रे कांई गांव रा केवे जकी करेलो कांई? पूरो गांव थारी बातां करे। बा गांव केवे जकी करेलो कांई? पया दिरीजे कोनी थारूं। वो भाई के, गांव रा कांई केवे? गांव रा केवे तो खाई, ओ थारा पया कोन देवे महाराज, सेठां, ओ थारा पया खाई। वो भाई के, जणे सेठां, थारे एक रे कारणे गांव ने पेट में कोन घालीजे, मैं तो खाऊं। गांव री बात राखणी पड़ी मने, मैं तो पया खाऊं। अब थारे एक रे कारणे गांव ने कोई पेट में घालीजे? गांव रा केवे जी हाव हक री केवे, मैं तो थारा पया। इयां कर परान सेठजी कर दियो मुकदमो, सेठजी कर दियो मुकदमो। भाई जाई परान अठी उठी घूमियो यार, पाछा महाराज मिल गया। हेमंत महाराज बोले, कांई बात है चौधरियां, खाता घणा फिरो? बोले, मारे माथे मुकदमो कर दियो। के रो कि रिप्या तो 1000 लियोड़ा यार, ब्याज रो ब्याज जोड़ दियो 50,000 को। ए मारे माथे सेठ मुकदमो कर दियो झूठो 50,000 को, रिप्या मारा 1000 ही लियोड़ा। बाबूजी बोल्या, वे कर दियो केस, थे कर दो क्रॉस केस, रिप्या थाने देणा कोनी। बोले, हां, क्रॉस केस। अबे भाई कर दियो बाबूजी रे केणे केस, सेठ भी कर दियो केस, 1000 का 50,000 को झूठो खातो। अब दोनूं ही करिया आप आप रा वकील, जोधपुर जेड़ा शहर में मांडी कोर्ट में सुणवाई। भाई कर दियो वकील, सेठ ही कर दियो वकील, दोनां की सुणवाई एक तारीख सेम। अरे बी भाई आळो वकील मार जेड़ो हुशियार, बहुत हुशियार। कियो, भाई साब, रिप्या किता लियोड़ा? कियो, 1000। खातो कितरा रो? कियो, 50,000 रो। कियो, जणे तो घणा है नी। कियो, झूठो खातो है, खातो झूठो है और रिप्या लिख्या जको ई झूठो। तो अबे थाने एक काम करणो, 1 रिप्यो नी लागण दूं, थाने फ्री में मुकदमो जिता देऊं, पण मारी फीस का 5000 रिप्या लेऊं। कियो, वकील साहब, थाने 5000 दे दूं, पण बीने 50,000 नी दूं। थे यां करो, मुकदमो लड़ो, थे नोटिस दो। कियो, नोटिस को काम कोनी, थाने एक ही काम करणो है। 1 घंटा बाद में थाने जज पूछेला तीन सवाल, अर तीनां को उत्तर एक देणो है। प्रश्न तीन, उत्तर एक। बोले, कांई? थाने जज पूछेला कि सेठां को जानता है? थाने जज पूछे सेठां को जानता, थाने यूं नी कहणो हां कि ना। हेलो, सेठां को जानता क्या? थाने तो ओ ही केणो है फुर्र। हाँ ना, यस नो, दूजो कीं नी, खाली ओ ही केणो फुर्र। सेठां ने जाणे कांई? फुर्र। पैसा लिया कांई? फुर्र। माथा रा तार छूटोड़ा कांई? फुर्र। तीन सवाल, उत्तर एक, फुर्र। ओ भाई केवे फुर्र करनो, 50,000 छूटे, क्यों आगे आगे कई छूट गया। अब भाई ने करियो कटघड़े में खड़ो, बठे सेठ खड़ा ने भाई खड़ो। जज पूछे, रे ये कौण है? बोले फुर्र। पैसा लिया? बोले फुर्र। देणे रो विचार है? फुर्र। जज पूछे, कांई माथा रा तार छूटोड़ा? कियो फुर्र। जज पूछे, रे ई करेक ने कठूं लिया? ओ तो नाम ही कोनी जाणे, फुर्र फुर्र करे। ओ वकील पूछे, फुर्र फुर्र करे जेड़ो ही है पछे, इने बोलणो ही कोनी आवे। ओ तो झूठा खाता लिख्या सेठ। जज सेठ ने कियो, रे सेठ, एक घर तो डाकण ही टाले रे, ओ फुर्राटा करे जका रे खाता मांड लायो, तेरे शर्म नी आती रे सेठ? सेठ ने दाकल यार, लाल पेन सूं क्रॉस लगा दियो खाता माथे, 50,000 आया। अबे पैसा निकलिया उठूं कटघड़ा हूं बारे, और राई का बाग चोरे हूं ऑटो लियो, क्रॉस खांधा माथे गमछो नाख्यो ने सीधा जावे, काली-पीली बस पकड़ने वास्ते, कियो खेजड़ला आली बस पकड़ां। अर जी बस में चढ़ण ढूको, लारूं वकील गियो। वकील के, रे भाई, ईं ही जावे? बोले, गांव जाऊं खेजड़ले। म्हारी फीस का 5000 रुपया दे दे। भाई के फुर्र। वकील के फुर्र करनो फीस। झालर बजावणी बंद कर दी। राजस्थान में एक एड़ो गांव नी है जठे मिंदर में शाम रा 6 बजे झालर बाजे, एक भी गांव नी है। यदि है तो म्हने बता दो, थे कह दो खेजड़ला में झालर बाजे शाम रा, करो कोई हाथ खड़ो, देखी झालर बाजती, बा झालर जकी हाथां बजाता जकी। राजस्थान में एक ही गांव नी है जहाँ झालर बजती है, कोनी। अबे झालरां किसी आयगी? दो झालर, दो टंकोरा, दो नगाड़ा, छह आइटम हाथे बोले। भगवान तो खुद कहे कि बैकुंठी में हूं के बंदोली में हूं। आज भी? ये बहुत बड़ी कृपा है। आ गांव रे माथे बहुत बड़ी कृपा है। देख लो कितनी बड़ी बात है। आज भी हाथों, हाँ, तो ये राजस्थान में हो सके एक गांव है बाकी, हाँ, और ये हकीकत चीज है। अंतिम संस्कार जब तक आदमी रो नहीं हो तब तक मिंदर में झालर कोनी बाजे। अंतिम संस्कार होने के बाद चाहे 11 बजे तक झालर बाज्या करे, ये संस्कृति को नियम है। अब तो मशीनां आयगी, शाम रा 6 बजे करियो खटको चालू, 6:30 तक थप्पड़ चक, थप्पड़ चक। भगवान के, अब जाऊं कठे? कठे कितना ही तो भगत बुलावे, नौ नौ आइटम हाथे बोले। 6 बजे करी लाइट चालू, खटको करियो चालू ने कहे पूजा, पूजा वी चालू, 6 बजे 13 मिनट माथे लाइट कट गई। लाइट 13 मिनट आरती री वी, लाइट रो खटको रेग्यो चालू, पुजारी जी भूल गया खटको बंद करनो, अर मिंदर के ठोक तालो बावजी घरे। रात री 3 बजे ट्यूबवेल आली लाइट आई, थ्री फेज, क्या बैठो, खटको चालू जो 3 बजे ही। भगवान कहे, रे करे कांई है, थारी कोई टेम है, कोई कुटेम है? रात 6 बजे 13 मिनट माथे हूं होती, रात री 3 बजे ही। भगवान कहे, मने तू गेलसफा, झालर मने बणाई दियो तू। ये हकीकत है, आज ये हकीकत की बात बता रियो हूं मैं। ओ खटको तो भूल में रेग्यो चालू, पूजा जीमण का चक्कर में ले ठोक तालकी, और रात 3 बजे आनू तो बैठो जीरा में पाणी छोड़ां, के मिंदर में झालर सरू वी 3 बजतां ही। ये हकीकत है। इण वास्ते सबसे पहले आपणा मिंदर, सबसे पहले आपणा सनातन धर्म, क्योंकि महात्मा लोग समझावे, सनातन धर्म धीरे धीरे घाटे में चल्यो गयो तो आणे वाले 10-15 सालों के बाद में बाई टाइम पाछी आणी है, जकी सन 1093 में, 1095 में ही जकी। आज सबसूं ज्यादा घाटा में आपणो सनातन धर्म है, क्योंकि आपां में कांई कोनी, आपां में एकता कोनी। मैं तो जहां भी जाता हूं बोलता हूं, खुला चैलेंज करके बोलता हूं कि जिस दिन एक हो गया हिंदू, जिस दिन एक हो गया मेरा हिंदू, उस दिन आसमान डोलेगा। और मैं वादा करता हूं, एक दिन पाकिस्तान भी सर उठा के जय श्री राम बोलेगा, राम बोलेगा, राम बोलेगा। एकता होनी चाहिए, एकता होनी चाहिए। ये चीज है। एकता आपां में कोनी, आपां जातिवाद में बांट दियो मंदिर ने। और मिंदर चौहाकरा पइसा लगावड़ा, करोड़ों रुपया लागा, इण मिंदर में सिर्फ सवर्ण कास्ट ही पूजा कर सके या दर्शन करने वास्ते ए लोग ही जावे, बाकी प्रवेश निषेध। अब आने पूछो रे, समाज रा सौदागरो, ठेकेदारो, समाज रा जका ठेकेदार बणोड़ा बैठा ना, जका लड़क पंच कहो भाई, डोढ होशियार। बे हणी सब लाइव देखी रे। पछे कमेंट करी म्हारे खिलाफ फेसबुक माथे, आपणे आणंद आई। हमें आनंद आएगा। कोई है धरती माथे जो दिन उगता ही म्हारो नाम तो लिखे फेसबुक माथे। मेरा मायतां ने कोनी लिखे, हमारी पोस्ट खाली पूरी 23 पेज री। ये समाज रा मोटा लड़क पंच ठेकेदार है, दलाल है, दलाल। बाने पूछो कि जिस दिन मिंदर की नींव खोदी, उण दिन नींव खोदण आलो कुण हो? मिंदर की चुणाई करी, चुणाई करण आलो आदमी कुण हो? चूनो पकड़ायो जको कुण हो? सीमेंट हलाई जको कुण हो? भाटा घड़िया जको कुण हो? भाटा चेपिया जको कुण हो? छीणां चाढ़ी जको कुण हो? कलर करियो जको कुण हो? लाइट फिटिंग कुण करी? पंखा कुण लगाया? और मिंदर में मूर्ति बणाई जणे वो मूर्तिकार कुण हो? जाति पूछी कोई री? इता आदमी काम करण आया मिंदर में, जाति पूछी? आधार कार्ड देख्यो? अर मिंदर बण त्यार वेर पूजा अर्चना वी'र गोमूत्र को छांटो दियो और ये अंदर जाएंगे, बाकी सब, बीनै ठा कोनी। मूर्ति घड़ी जणे माथे लातां फेंटतो, मूर्ति 6 महीना घड़ीजी जणे माथे पुजारी, कारीगर माथे तो बैठो मूर्ति रे। फिर आपां सौदागर बण गया, बाबा ऊंट घंटालो हो गया। ओ छाती छाती आनो है, कई तो कहे हेलीकॉप्टर छांट दियो। किती बड़ी कृपा। सती द्रौपदी तो चीर फाड़ दियो, भगवान भरी सभा में लाखों मीटर चीर बढ़ा दियो। एक हाथ चीर फाड़ दियो और केवे मद्रास में, बेंगलोर में, सूरत में, वापी में, कोयम्बतूर में, अंकलेश्वर में, बेंगलोर में, पूना में कपड़ो कम पड़ गयो, पण द्रौपदी रा शरीर माथूं कपड़ो कम नी पड़्यो। ज्यूं भगवान प्रगट वेता रिया, दुशासन चीर हरण करण लागो और द्रौपदी रा शरीर भगवान प्रगट विया और लाखों खरबों मीटर चीर बढ़ा दियो। इण वास्ते भगवान कदेई बाकी कोन राखे। भगवान तो हाथों हाथ मांगो, ई हाथ दो और ई हाथ। भगवान केवे, तू एक कदम बढ़ा, मैं तेरे लिए 100 कदम आने को तैयार हूं। तू मेरे लिए 1 रुपया लुटा, मैं तेरे लिए कुबेर का खजाना खोलने को तैयार हूं। लेकिन होणो चाहिजे साचो, साचो विश्वास। भगवान ने कहा, तू मुझे कहां ढूंढत फिरे बंदा, मैं हूं तेरे पास में। नहीं बैठो मथुरा में, नहीं बैठो कैलाश में, नहीं बैठो पाताळ में, नहीं बैठो आकाश में। है अगर दिल में सच्चा विश्वास तो आज भी मैं हूं तेरे। आज भी भगवान अपने बीच में, रात्रि 1:30 बजी अपने बीच में भगवान है, तब हम यहाँ, भगवान है जणे आपां बैठा। थारे लाख रुपया जेब में घाल दूं, चौरे माथे काल शाम रा बिठाण दूं, पूरो दिन उगावणो एकला बैठो बैठो। उग जे, थारे लाख रुपया पाछा ले जा, घरे जा, नी लेऊं मैं। जणे भगवान केवे विश्वास होणो। साहिब कबीर साहब एक भजन लिख्यो, नौ न्हावे नोरता'र तू 10 न्हावे काती, राम नाम की खबर न जाणे फिरे भचीड़ा खाती, तू पीपलियां के डोरा बांधती फिरे, अये भोळकी थारे घट में बैठो भगवान, बारे कांई हमाळती फिरे। कबीर साहब लिख्यो, नौ न्हावे नोरता, 10 न्हावे काती। हाऊ ने तो काढे गाळियां अर के काती न्हावण ने जाऊं। डूब नी आना सागर में, तिरेली कठे। सबसे बड़ा तीर्थ है सासू, ससुरा और पतिदेव लुगाई रे वास्ते, आदमी रे वास्ते तीन तीर्थ, माता, पिता और गुरुदेव। नौ न्हावे नोरता, 10 न्हावे काती, राम नाम री खबर न जाणे फिरे भचीड़ा खाती'र पीपलियां के डोरा बांधती फिरे। डोरो कीरे बांधे? अब कई कई बायां जो पीपलियां ने घणी बांधे। वो कारण किसो एकावणो करे तो के पीपल बांधो, पीपल। है? दशा माता रे, दशा माता रे एकावणो करे, पीपली रे ठोके आंटा। एक बाई गट्टो लियोड़ी ने पीपल ने हूं। मैं निकलियो कना कर, मैं कियो पीपली ने घणी बांधो, आ कांई नावे आ कांई। कियो ओम जी, थाने ठा कोनी, पीपली बांधणूं कांई हुवे? मैं कियो माने ठा कोनी, राम टाळे। कांई वे थे बताओ। बा बाई के पीपली ने बांधणूं धणी माथूं भार उतरे। मैं कियो यूं कर, भेरी हांकळ बांध दे, वाळ उतर जाए। जिंदगी में कदी कमावण ने कोनी जावे। डोरा बांधणूं भार उतरे। ओहो। माँ बाप की सार न पूछे, मरिया गंगा जी जावे, आसोजां में हराद करावे, कागला ने बाप बणावे, तू चंदन का टीका काढतो फिरे। जीवता तो ठोके मायतां रे डांगां, अर मरिया पछे देवे लांबी लांबी। जीवता ने तो पाणी नी पायो। अर मरिया पछे नाडी री पाळ माथे, अंगोछो ने गीलो माथा माथे, डुसक्या खावे। भाजी धोखो देग्या। क्यों, भाजी जेसीबी लेग्या थारी? भाजी तो हगळो लक्कड़ छोड़ गया लारे। हैं? एक नट कोनी लेग्या हाथे। 13-14 रो पानो, रिंग पानो, फिक्स पानो छोड़ गया। ये डुसक्या खावे। भाई साहब धोखो देग्या। और रोवे क्यों? 5 लाख गंगाजल में लावणा कठूं रिया। बुहार तो गांव में मिराज रो ई राख्यो कोनी आपां। अर भाई साहब चौमासा में केड़ा की परा। गांव रा जीम जाई ने चोटी छोड़ जाई। हरादां में कागला ने बाप बणावे, 12 महीनां पाछे हराद करी, एक पूड़ी, एक मिराज री पुड़ी, दो बीड़ियां, एक तूलियां री पेटी ने इतीक लापी ले जाई ने डागले भिंडी माथे मेली। छोरां ने केई, "नी करो, बाबा आवे।" अब 12 महीना पेली बाबा गियोड़ा ना, पाछा बाबा ने बुलावे। बाबा कुण है? ओहो, देखो बाबा रो प्रमोशन वियो। बाबा तो लाखीणो मिनख हो, बिलाड़ा में पड़का पड़ता, पण औलाद बणा दियो, के फॉर। छोरा बैठा चिंटिया मिंटिया पिंटिया चढ़िया ओरा माथे, "बाबा आई, बाबा।" बी थाली रा हामो हामो देखे, "बाबा आई, बाबा मिराज खावण ने आई।" आधो घंटो छोरां ने बैठा ने व्हे गयो, बाबा तो कोनी आया। जिते बेटो कागलो तो कोनी आयो, टिलोड़ी आगी। टिलोड़ी आई, लापी खावण ढूकी ने के छोरा हाको करियो, "मम्मी, मम्मी, बाबा तो कोनी आया, बू आया, बू।" बू पछे कांई नरेगा रो हफ्तो लेवण ने आई अठे। बू ने गया ने 23 साल विया, बाबा तो मरग्यो लॉकडाउन एकलो। किती दुनिया गेली है? जणे महात्मा ने कहा, "दुनिया भोळी है, भोळी आ परघर खेले।" दूध पतासा लेकर नाग पूजण ने जावे अर अकेला गोगोजी घर में आवे जणे होटा री गमकावे। बाप तो घर में हूतो बधावणा थोड़े, तीन तो उपला भांग दिया'र बेटो के परशुराम महादेव रे जाऊं। ओहो, थारो महादेव तो पैरासीटामोल ने उडीके। हैं? सबसे बड़ा तीर्थ माता और। काशी जाओ चाहे मथुरा जाओ, तीर्थ जाओ हजार, काशी जाओ मथुरा जाओ, तीर्थ जाओ हजार। अरे, जब तक घर में माता पिता की सेवा नहीं, तेरा सब तीर्थ है धूड़ के बराबर है, सब तीर्थ। सबसे बड़ा तीर्थ माता और पिता। अने पाणी पा दियो आपरे हाथों ले जाय तो सबसे बड़ो तीर्थ है, आत्मा आशीष मिले। मायतां री आशीष कदी खोटी कोनी जावे। क्योंकि बड़ा लोग लिखियो कि माँ की दुआ कभी खाली नहीं जाती, माँ की दुआ तो उस महादेव से भी टाली नहीं जाती। चार चार बेटों को बर्तन मांज के पाल लेती है माँ, पण आज इस कलयुग में चार बेटों से माँ पाली नहीं जाती। मायतां रो बंट करियोड़ो राखे, ग्यारस पहली म्हारे घर ले जा र अमावस पछे म्हारे घर घाल। के मायतां रे तारीख रा बंट करे, 1 सूं 15 तारीख तक बाई ने थूं राखेला, अर 15 सूं 30 तक मैं राखूंला। एक दिन समझो कि एड़ो महीनो आई गयो 31 रो। डोकरी चौरे माथे बैठी, थैलो लियोड़ी। कोई महाराज पूछियो, "माताजी, घरे कोनी जावो?" बोले, "जाऊं, कैलेंडर में दिन बत्तो, घर है कठे?" आज आ हालत है मायतां री। गायां गई गौशाला में और माँ बाप गिया परा वृद्धाश्रम, अनाथ आश्रम, जिरा कोई धणी है, कोई धोरी है? अर यदि आणे वाळो समय 5-10 साल तक इयां रियो ना, एक दिन एड़ो आवेला, आपणो सनातन धर्म माथे लोग लोन उठावेला। ये हकीकत की बात है। आपणो धर्म अबार घाटा में, बहुत ज्यादा घाटा में, आपणो धर्म माथे बहुत ज्यादा आलोचना हो री है। देखो आप, अबार 5-10 दिन पहले देखियो वोला वो एक वीडियो, मंदिर वाला, लक्ष्मी नारायण मंदिर वाला। देखा आपने? देखियो वीडियो, लक्ष्मी नारायण मंदिर पर एक भाई खड़ा था, नहीं देखा आपने? हैं? नीं बताऊं, लाइव चल रही है, सुबह मुकदमो हो जाए, आगे 48 होग्या। हाँ, म्हने ध्यान है, बोलते ही सीधो मुकदमो तैयार है, पण एक बार आऊं जणै बताऊं। हाँ। क्योंकि आपां में एकता कोनी, आपां मंदिर ने बांट दिया जातिवाद में। मंदिर ने बांट दियो। ए देवता को मंदिर है, नीचे जाति वाळो मंदिर में नीं जाणो। कर दियो, दे दियो बारूं ताळो। गिया, अर जार प्रणाम करियो भाई, बाबजी राम राम। महाराज निजर फैलाई जो कदा के बाड़ा रे मांयने धीणो धापर, गाडा र घोड़ा, ट्रैक्टर, ट्यूबवेलां, टैंकर, पेट्रोल पंप लिया दिया ऊभा घर में। लिछमी री इतनी कृपा। महाराज निजर फैलार कियो, कांई रामा सामा करे है? किरूं करे रामा सामा? वो भाई के, महाराज, रामा सामा थारूं करूं, राम जी राम। महाराज के, जा, थारे शनि लागोड़ो। तू शनि लागोड़ो, म्हारूं रामा सामा करे, म्हारे लगावेलो कठी, जा। वो भाई के, महाराज, इता गाडा घोड़ा, बेरा ढाबा, ट्यूबवेलां लिया दिया ऊभो, तोई शनि लागो? बोले, हाँ, थारे माथे शनि रो सायो है। तो वो भाई के, महाराज, थे पहुंचवान मूर्ति हो, शनि ने आगो लेवण को कोई उपाय? महाराज यूं बाड़ा में निजर फेंकी, जोड़ला पाड़ा, दो तीन भैंयां बंधियोड़ी, दो भैंयां र दो पाड़ा, छोटा छोटा बिचिया। महाराज ने ठा पड़ गई कि एक झोटी ले लां जको रामद्वारा में धीणो। महाराज के, एक उपाय है। बोले, कांई? शनि तो मैं थारे घरूं बारे काढ़ देऊं, पण उतारो करणो पड़ी। बोले, थे केवो जको, थे केवो जको देवण ने तैयार हूं। महाराज के, करूं शनि रो टाळो, ए दान दे दे काळो। अरे बा भैं बंधियोड़ी, पाड़ो चूंगे, करूं शनि रो टाळो, ए दान दे दे। वो भाई कियो, भैं देणो शनि निकळे, धीरे लागा, झोटी तो और लियावां, जीवता रहा तो और पिया जी आई। शनि तो निकळे। वो भाई जाय परो ने भैं री हांकळ खूंटा हूं खोली। एर के बा रसोई में ऊभी रोटियां बणावती, कांई करो? कांई करो भैं रो? वो भाई के, करे शनि रो टाळो, दान देवां काळो, महाराज शनि बारे काढे घरूं। बा बाई के, भैं म्हारो बाप घाली धामेणी, तेन महाराज कोनी आयो चारो नांखण ने। देवे शनि रा टाळा, दान देवे काळा। भैं म्हारी है, म्हारो भाईसा घाली दायजा में। हम बड़ी हूँ घणी दोरी लाई मैं। बांधो पाछी खूंटा रे। महाराज कांई केवे? वो भाई केवे, महाराज केवे, करूं शनि रो टाळो, दान दे दे काळो। बा बाई के, रसोई में आवो रा, मैं देऊं काळो। बाई बड़ी होशियार, थैली रे मांयने 2-4 किला कोयला घाल दिया, ले जार महाराज ने दो, काळो ही मांग्यो, ए कोयला। महाराज रे मूंडा ले जार ढिगलो करियो। महाराज के, क्या लाया? बोले, थे ही तो कियो, करूं शनि रो टाळो, दान दे दे काळो, ए कोयला काळा। आपणे बात भैं री कोनी, काळा री वी, ए काळा। महाराज के, रे मूरख, तू संतों की बेइज्जती करता घर बुला के, थारे घर मूं 5 साल शनि को निकळे, 5 साल शनि बैठो रही। अरे महाराज, पांच तो घणा वे, थोड़ा कम करो। महाराज के, सुण ले, अब जो सुणो वो देना पड़ेगा। बोले, जरूर। महाराज के, करूं शनि रो टाळो, दान दे दे काळो, चलणा फिरणा वाळो। चलणा फिरणा वाळो नाम लियो ने कियो, ठा पड़ गई, अबे भैं जावे। अबे खोली खूंटे हूं हांकळ, क्या टिचकारो करियो रसोई मूं। कांई करो? आ गेलड़ी, थारे भरोसे 5 साल चढ़ाई दिया। महाराज के, करूं शनि रो टाळो, दान दे दे काळो, चलणा फिरणा वाळो। बाई के, आवो रा, भैं पाछी खूंटे रे बांधो राटो। रसोई में बैठ जाओ, दो होगरा हेको, मैं लाऊं थारे काळो दान। बाई बड़ी होशियार, फाटोड़ो सीमेंट रो कट्टो लेन गई कांकड़ में, कांकड़ में जोगियां रा डेरा, ए डेरा में काळिंदर सांप घाल लाई एक कट्टा में। काळो चलणा फिरणा वाळो, वो यूं करे। जार महाराज रे हामी वो काळिंदर हांप नाकियो। महाराज के, क्या लाया? बोले, थे मांगियो जको लायो। यार के, अभी कट्टा ने खोलियो ने कहो गोगो जी। महाराज के, रे मूरख, तू साधु को घर बुला के बेइज्जती करता, थारे घर में 10 साल शनि कोनी कढ़े, 10 साल शनि अठी बैठो रहे, काई मांगूं र काई लावे, दान होड़ कोनी दीजे। वो के, महाराज, 10 साल तो घणा वे, टाबर टूबर मर जाए शनि रे चक्कर में, थोड़ो की थोड़ो हळको करो। महाराज के, लास्ट एंड फास्ट सुण लेना ध्यान लगा के, अबे मैं पाछो नी बोलूला। करूं शनि रो टाळो, दान दे दे काळो, चलना फिरना वाळो, या दूध दूण वाळो। अबे तो भैं ले जाओ। अबे बैठो, दो पूळा घालिया खाक में, भैं खोल पीर पीर मरा, बार डिचकारो करियो। काई करो? ए, करे काई, थारे वर 10 साल छटाई दिया। महाराज केवे चलना फिरना वाळो, दूध दूण वाळो। बाई के, भैं बांधो, रसोई में वरा। मैं दे दूं दूध दूण वाळो। बाई बड़ी हुशियार, फाटोड़ी बोरी लेने गई बाड़ा में, चारा री झोरी में कोई काळी गंडकड़ी बेवड़ी। दो तीन कुकरिया ने कुतड़ी घाल लाई। लाई परी ने, लियो महाराज रे, ओ दूध 24 घंटा गरम छै, जेड़ो काढो, बिलोवणो करो। ले जार गंडकड़ी रे कुकरिया, ले जार महाराज रामी ढिगलो करियो। महाराज के, क्या लाया? बोले, अमूल डेयरी फार्म, जैसा चाहिए वैसा लीजिए, तृप्ति का नया एहसास, 2022 मॉडल। हाँ, दो चार कुकरन वा कुतड़ी ले जार नाकी। नाकी, महाराज के, हट, थारे घर में जिंदगी में शनि कोनी आवे, जिंदगी में शनि कोनी आवे। क्यों, क्यों? थारे घर में लिछमी नागौर जिला री जको बड़ी हुशियार है, RJ 21। तो साहब, एड़ी कोई भाग्यवान वे, उण घर में कदी शनि रो चाळो नी आवे। और एक बालाजी रो जठे चमत्कार वे, उण घर में कदी शनि नेड़ो नी आवे। जरे महात्मा लोगों ने कहा कि पुत्र भला न सीख ले चोरी जारी, पिता भला न होई राख ले बेटी ने कंवारी, बेटी भली न पीर में सिणगार सजावे, पत्नी भली न पतियों पहली भोजन खावे, बोरा भला न काळ में पाळ न सांधे, सगो भलो न रात दिन छाती रांधे, जंवाई भलो न कटे जूण को कायदो, केवे बेताल सुण विक्रम, ए बातां में कोनी किमे, किमे के बेटो वे चोरी करे वो बेटो काम रो? थोड़ा जोरूं बोलो। बेटो वे चोरी करे वो बेटो काम रो? बाप वेर बेटी ने कंवारी राख दे वो बाप काम रो? बेटी वे पीर में हिणगार हाजोड़ी फिरे बा बेटी काम री? बेटी यदि पीर में हिणगार हाजे तो हमज लेनो फूफो जी तीन आळी बस में आवे। हाँ, बेटी पीर में बोर बांधोड़ी नी फिरे हरदेव जी। हाँ, बेटी ने पीर में हिणगार होबा नी देवे, बोरियो खूंटी में रेवे। तो बेटी पीर में हिणगार हाजे बा बेटी काम री? लुगाई वेर घर धणियों पहली रोटी जीम ले बा लुगाई काम री? हैं? सुबह कठे जीमो? आ बात तो करो कोनी। सुबह फलका रा फोड़ा पड़ता दिखे। हैं? लिछमी है गूणे। सुबह कटोरदान लियोड़ा पड़ोसियां ने फिरो, काकी, वो होगरा है के? पतिव्रता रो नियम व्या करे, पहली आपरा पति ने काई जिमावणो? हाँ, यूं कहो भोजन जिमावणो। जिमावणो दो तरह रो, एक तो भकारी में, एक रसोई में। अब you are suitable your body, अब थारे हिसाब में देख लो काई हुआ है। हाँ, पतिव्रता रो नियम है, पहली आपरा पति ने जिमायो, बढ़िया हियाळा में ठंडो पाणी लाई हिनान करावे। हाँ, दूध चरण खोळे, पछे थोड़ो ठंडो ठंडो दही कूड़े। हाँ, वो पतिव्रता रो नियम व्या करे, पति रो उणियारो देखन रोटी। पहली डोकरा बूढ़िया मेळे जाता, मेड़ता रे मेळे, पुष्कर मेळे, 14-14, 15-15 दिनों बळदा री जोड़ी बेचर पाछा आता, जिते लारे डोकरी रोटी गळवाणी और राबड़ी पी लेती, पण रोटी कोनी खाती। ए, मारा समूड़ी रा भाईसा आई जणे मुंडो देख रोटी खाऊं, नी कोनी खाती। मुंडो देख रोटी खाती, ए रोटी आज ही कोनी खावे। बे कहती, आई जणे मुंडो देख रोटी खाऊं, एंड आज आळी केवे, आई बणाई जणे खाऊं। अबे भाई, अंकुर में सिग्मा मुकायोड़ा आवे, रात आटो मोड़े। कोई टेलीफोन करे, अभी क्या कर रहा है? अभी तो होमवर्क कर रहा हूँ। आटा कोनी, आटा री कुंड कने बैठो मोड़ू हूँ। तो बोरो भलो ना, बोरो वेर काळ पड़े घर मांगना आवे, वो बोरो काम रो? बोरो वे ना काळ में मांगना आवे, वो बोरो भी काम रो कोनी। बालाजी महाराज के, काई करूं पछे? बापजी, चीपटा रा पूळा उड़े जणे भेळो खारिया रो डोको जावे। पछे मैं ही मारालो अड़ी बम। काई करूं पछे? उठा पर मैं थाने घंटी करूं, तो पछे मारे माथे खुद हावी वियोड़ा, कणा तो थाने घंटी करूं, कणा थाने हमचार करूं। पछे बापजी मैं तो मारो खुद रो जो शस्त्र हो जो काम है। बोले, काई कर? जिण समय रावण का सेवक घोटे री चोट सूं भागण लाग्या, मरण लाग्या, फिर वे समाचार रावण कने पहुंच्या, हाहाकार मच गयो, क्योंकि एक नगरी में हाथे 40-50 चिट्ठियां छपे जणे हाहाकार तो रही है, इतना गंगा जल वे की करे हैं? एक रोडवेज पूरी बुक वे हरिद्वार की। समाचार रावण कने गया, रावण बोलियो, काई बात हुई है? बोले, एक वानर आयो, यार लारे लाटो काढ दियो। मिनख रह गया कोनी, गेट मत खटकल खोले जड़ाई। कोई ने खांगा, कोई ने डोडा, कोई री पालियां भांग नाकी, कोई रा गोडा तोड़ दिया, कोई री कनपटियां, कोई रा कांदड़ा, कोई री आंखियां। एक घोटे री मार पड़े साहब। जरा कहो, अबे कौन? बोले, अब मेघनाथ को भेजो। आयो मेघनाथ, करी दादागिरी, दो बटन खोल परान। हाँ, आयो मेघनाथ। बोले, इयां कर दूं और इयां कर दूं। आर खासा हमधम करिया, दादागिरी करी। मैं कियो, देख डबजिया, काका बाबा हमचार किया जरा थारा ई घरे जाए। मारूं मत कर, कालिंदा रूं दुश्मणी मत लेना। एक फूंक दे दी तो मत पीड़ मारो। बोले, जाणता नहीं, मेरा नाम मेघनाथ है। अर बापजी, पछे मैं काई करूं? पछे बो घणा हमधम करिया जणे मैं पछे मारा आळो 33 केवी आळो करंट, एक मोटो दरखत ले परो, तो ही भाई मान्यो कोनी। जणे बापजी होळेक एक, ओ भाई कन्ने हो जको दे पाड़ दी। कियो, पछे काई वियो? ए बापजी, हड़मान जी री लागियां पछे लारे काई वे, लारे काई बचे? कियो, लारे तो गरुड़ पुराण बचे। मेघनाथ का हमचार। बोले, काई विया? आया और मन्ने घेर लियो। राम जी महाराज बोले, पछे काई करियो? बोले, मन्ने पकड़ लंका में ले गया। और पछे बापजी, मैं तो दूजो तो झटको कीं दियो कोनी, पूंछड़ी आगी पाछी करी। राम जी, रावण ने ध्यान पड़गी, हगळी करामात है जकी। बालाजी कियो, मैं इयां मरबाळो कोनी हूँ, थे मने मारनो चाहो, मैं इयां मरबाळो कोनी हूँ, मेरी मौत मैं खुद बताऊं। बोले, बताओ। पूरी लंका री रुई लाओ और मारी पूंछड़ी रे। वो राक्षस कियो, अरे देख केड़ो गेलो मिलियो रे, खुद री मौत खुद, खुद रा पेटीएम रा पासवर्ड खुद बतावे। अब लोग रुपया कोनी काढी के? हैं? खुद री मौत खुद बतावे। देखो भोळो कितो रे, कितो भोळो है, हैं? लोग, ठीक है साब, लारे तकियो कोनी राखियो, तकियो। कोई बाट करने वाली बत्तियां करियोड़ी ही, 10-10 रुपया वाला पैकेट, बे लिया है पूंछड़ा रे। बालाजी कियो, देखो काई हो, मंगळो, मंगळो। अरे बापजी, मारे पूंछड़ी रे जीवी लगाई। ए रापाराम जी तो पछे टिकिया साब, हमें तैयार होळी मंगळाई। ने रुई मंगाई, मेरी पूंछ में आग लगाई। एक घर से दूजे घर तक मैंने सारी लंक जलाई। दो घरों को छोड़ के मैंने पूरी लंका का सत्यानाश कर दिया। दो घर, दो घर कोनी जळाया, वे थाने ठा वेला। हाँ जी, हाँ। मंदोदरी, धन्यवाद। विभीषण और मंदोदरी के घरों में आग नहीं लागी क्योंकि वे राम भक्त है। और बापजी, मैं तो बस लंका ने एड़ी करी साब, एड़ी करी, कोई देखे हमारा होड़ा है क्या? काई वियो लंका रो? लंका रो वेगो फुटड़ो पींपो वेजो, पाछा कोप ताळी कोनी मिले। बालाजी महाराज रो नाम बजरंग बली महावीर, इनसे बड़ा कोई धरती पर वीर नहीं, महावीर। महाशक्ति, उससे बड़ी कोई शक्ति नहीं। महादेव, उनसे बड़ा कोई देव नहीं। महाकाल, उससे बड़ा कोई काल नहीं, महाकाल। और महावीर, आंको नाम महावीर हो, बजरंग बली, शरीर हो बजर को। ऐसी कृपा थी रामचंद्र जी महाराज की बजरंग बली पर। और जिण घर में बालाजी महाराज रो गुणगान वे, क्योंकि एक बार शनि आर बालाजी रे लागो। बालाजी माथा रे माथे हाथ फेर कियो, कुण है रे? कियो, शनि। अठे काई करे? बोले, थारे लागूं। कियो, किता दिन लागी? बोले, 3 महीना। 3 महीना लागी? बोले, हाँ। 2-3 दिन शनि माथे लागियोड़ो रियो बालाजी रे। बालाजी तो महावीर हा। गया, मोटो भाकर उठायो, भाकर, भाकर उठार शनि रे माथे। शनि रे डोळा आयगा बारे। आंख्यां वेगी मोतियाबिंद घाले जेड़ी। शनि दो एक घंटा दागो बाजो रियो, टसका करिया। ओ शनि के, ओ भाकर कणाक उतारो? बालाजी के, 6 महीना ऊं, मारो माथो जचे जद उतारूं। तू 3 महीना लागी, ओ मारो भाकर है, मारो माथो जचे जद उतारूं। मेरी गाड़ी कितोई तेल घालूं, थने के लेणा देणा। उण टेम ओ शनि हाथ जोड़ कियो बालाजी महाराज ने, बजरंग बली, जाओ, जिण घर में थारी पूजा तो घणी वे, कोई भींत माथे फोटू टंक्योड़ी वेला, नेड़ो ही कोनी होऊंला। फोटो ही दीखगी ना घोटा आळी, उण घर के नेड़ो शनि उण घर में कदैई नी आया करे। जिण घर में शक्ति री पूजा वे, जिण घर में बालाजी महाराज की पूजा वे, उण घर में कदैई शनि नेड़ो नी आवे। और शनि केरे नी आवे? अगर कोई महाराजा भाई रे घरे।